Ladakh Through Ages ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྒྱ་ཁ་ཅིག་སྔན་ལ་ངེད་ཅག་རང་ཡང་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཤམ་ཕྱོགས་ཡུལ་མ་རྩ་ཅན་མ་མཁར་ཅན་མ་སྐད་གྲགས་ཅན་དེ་ནས་ཡུལ་ཆེན་མོ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཅིག་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་དེ་ཡུལ་ལི་ཁེ་ནང་རྒྱལ་རབས་ སི་ཁག་དང་པོ་ཁུ་རེ་ངེད་ཅག་རང་ཡང་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། ག་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་བརྒྱ་ཕྲག་15པའི་ནང་ལ་དྭགས་ལ་བ་སྒོ་མཁར་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་དབང་མཛད་པའི་དུས་ཡིན་ཀྱག། རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་སྤྱི་ལོ་1400ན་དང་སང་ཅིག་སྤྱི་ལོ་1440ཚག་པ་དེ་ནས་ལ་དྭགས་སི་ཀ་དབང་བསྒྱུར་ར་མཛད་ཀྱག། ཁོང་གི་སྐུ་དུས་ལ་དེ་ནས་བོད་ལ་མ་མཁས་པའི་མཆོག་གྱུར་གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་རེད། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ང་འོ་ན་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་བཞུགས་ནོག། རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་པའི་དུས་ཡིན་ཀྱག། དེ་ནས་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་མ་སྐད་གྲགས་ནང་མཚན་ཅན་ནང་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ཁེ་ནང་ཆོས་རྒྱལ་བཞུགས་པ། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པས་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ཡ་དེ་ནས་ལུགས་བསྟན་ཅིག་ཞུ་ནང་ཡ་ཁེ་ནང་ག་ཞུ་ནང་ སླེབས་ཀྱག། ངེད་རང་ནི་ཅི་སླེབས་ཀྱག་ཞུ་ན་དེ་ནས་ལ་དྭགས་ལ་བྲག་སེང་གེ་འགྱིང་བ་འདྲ་བའི་བྲག་ཅིག་ཡོད། ག་ཁེ་ན་ཡོག་ག་རིན་ཆེན་ནོར་བུའི་དེ་ཡོད་དགོས་ལྟ་ག་ཁེ་ན་ཤེས་རབ་ཀྱི་རང་རིག་མེ་འབར་བ་ཡོད་མཁན་ནི་བྲག་ཡི་ཀ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་སྐུ་བཞེངས་ཞུ་སེ་ཁོང་གི་ག་སླེབས་པ་སང་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་དེ་བྲག་པོ་རྩ་ལས་གཏིང་མོ་སྒང་སླེབས། གཏིང་མོ་སྒང་ལ་ས་ག་ག་ཁེ་ན་བྱམས་པ་མ་ལྷ་ཁང་དམར་པོ་ཞུ་སེ་ག་ན་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་བཞེངས་མཁན་ནི་ཐོག་ཚད་གཉིས་པའི་རྒྱལ་བ་བྱམས་པའི་སྐུ་བཞུགས་སེ་ཀྱག། ཡང་ཁོང་གི་ག་ནང་བཞིན་ཕྱོགས་བཞི་ཡ་ཁེ་ན་རྣམ་རྒྱལ་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ས་ཀྱག། དེ་དུས་ན་རྒྱལ་པོའི་ཐུགས་མཛོད་སྐྱོད་ཀྱག། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྐུ་བཞེངས་ཅེས་སི་ཀའོ་ཁོང་ཁེ་ན་རྨི་ལམ་གྱིས་གཟིགས་ཀྱག། ད་རྨི་ལམ་མི་ནང་ཁེ་ན་ཨ་ས་རག་གི་རྒྱལ་པོ་རང་སྐུ་བཞེངས་དགོས་མེད། དུས་ཆེན་ཚེས་པ་15འི་ཞག་ཟླ་བ་བཞི་པའི་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁོང་རང་ཕེབས་སེ་བཞུགས་མཁན་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དེ་རྨི་ལམ་མ་ཁེ་ན་ ཡིད་ཆེས་མཛད་དེ་དེ་ནས་སྒུག་སེ་བཞུགས་མཁན་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་བདེན་པའི་རང་བྱུང་འོ་མའི་སྤྲུལ་སྐུ་ལྷོ་ནུབ་འོ་མ་ཅན་གྱི་མཚོ་ན་ཕེབས་མཁན་དེ་སྐོར་ལ་སྔན་མེ་ན་ཞུས་པིན། ཡ་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ནོ། རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་སྟིང་ན་རྒྱལ་པོ་གྱུར་ཀྱག། དེ་ནས་ཁོང་གི་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་མཁར་རྩིག་ག་མཛད་དེ་ལ་དྭགས་ཤམ་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནས་དབང་བསྒྱུར་ར་མཛད་ཀྱག། ཁོང་གོ་མ་ཕེབས་ས་ན་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་དག་སེ་ལྟས་པི་ཀ་དེ་ནས་བྱམས་པ་དམར་པོ་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྐུ་བརྙན་མེ་ནས་བཞུགས་ས་མེད་ཀྱག། ཁོང་གོ་མ་ཁེ་ན་ལྟེ་བ་ཡང་ན་ལྟེ་བ་བཞུགས་ཀྱག། དེ་ཁེ་ན་མཁར་གྱི་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཆུང་ངུན་ཞིག་ཡོད་པི་ན་ཡ་རྩིག་ག་མཛད་པི་ན་དེ་ཀ་བཞུགས་སེ་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མཁར་རྩིག་ག་མཛད་ཀྱག། གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མཁར་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་མཁར་རི་ཐབ་ཏོ་ཚང་མ་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་གྲོང་པ་བརྒྱད་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནས་རྒྱ་གྲོང་དེ་ཀ་གཏིང་མོ་སྒང་ལ་ཚུགས་ཀྱག། ཡ་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་མཁར་ནང་ལྷ་ཁང་དམར་པོ་ནང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ལྷ་ཁང་ནང་དེ་ནས་དེ་གྲོང་པ་བརྒྱད་ཡོད་མཁན་ནི་གྲོང་ཁྱེར་པོ་ནང་དེ་གང་མ་དེ་ནས་པ་ཐ་ན་གྱང་སྐོར་པ་ཧྲན་ཏེ་ས་ལེ། དེ་ནས་རྒྱ་ནག་ལྕགས་རི་ཙོགས་སི་ཁེ་ན་གྱང་སྐོར་ས་ལེ། ཕྱོགས་བཞི་ཡ་ལྟ་བོ་བཏགས་སེ་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་རྫོང་བཞེངས་ས་ཀྱག། རྫོང་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཀི་ལ་ཞུ་སེ་ཨ་ལེ། དེ་སྐོར་ལ་ཞུས་པིན། ད་དེ་སྟིང་ན་ང་དང་སྔན་མེ་ཀ་ཡུ་ཞུ་བར་བྱེད་ཙོག། ཨི་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མཁར་གྲུབ་སེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕེབས། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་སྐུ་བཞེངས་དེ་ཚང་མ་གྲུབ་སེ་དེ་ནས་ད་དུས་སྟོན་སལ་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། ད་དེ་ཚང་མ་གྲུབ་སེ་མཁར་གྲུབ་སེ་སྟིང་ན་མཁར་སྟོན། དེ་ནས་མ་རྒྱ་ཆེན་མོའི་ནང་ན་དེ་ནས་སྐུ་མགྲོན་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་སེ་སྐུ་དྲག་ད་དེ་ཙ་ན་བློན་པོ་རྒྱལ་པོ་ད་བླ་མ་བཟང་རིགས་བཟང་ས་དེ་ཚང་མ་ཞུ་སེ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མཁར་སྟོན་སལ། མཁར་སྟོན་སལ་པ། འོ་དེ་མཁར་སྟོན་སལ་ཙ་ན་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མིང་པོ་ཁེ་ན་དེ་ཙ་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་མི་ཁེ་ན་བོ་ར་ཛ་དེ་ཐིག་འདུག་བ་ལེ། གཏིང་ཟེར་ན་གཏིང་ཟེར་ན་གཏིང་ཟབ་མོ། ཐིལ་ན་དན་ཅན་གཏིང་ཅན་གཏིང་། ཅི་གཏིང་ཟེར་ན་དག་སེ་ག་ཀ་མཁར་བཞེངས་སེ་ཡོད། ག་ཀ་ཁེ་ན་ལྷ་ཁང་དམར་པོ་བཞེངས་སེ་ཡོད། ག་ཀ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྐུ་བཞུགས་སེ་ཡོད། དེ་འདྲའི་བྲག་སེང་གེ་འགྱིང་བ་འདྲ་བའི་བྲག་པའི་ཐིལ་ལ་ཁེ་ན་རིན་ཆེན་ནོར་བུའི་གཏེར་ཡོད་མཁན་གཏིང་ན། སྒང་ཞུ་ན་དེ་ནི་དེ་ལྟ་བུའི་བྲག་པའི་ཀ་དེ་ནི་ལྷ་ཁང་དམར་པོ་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ནང་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་ནང་དེ་མ་ཚད་པའི་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་མི་བཞེངས་མཁན་ནི་དེ་ནི་སྐུ་མཁར་ནང་དེ་ཐ་མ་ཡུག་སེ་ཁེ་ཡང་དེ་ནི་གཏིང་མོ་སྒང་རྒྱ་གྲོང་ནང་དེ་ནི་དེ་ལ་ཁེ་ནང་ལྕགས་རི་སྐོར་ཡོད་དེ་གཏིང་མོ་སྒང་རྫོང་ཡོད་པ་སང་ན་ དེ་ལ་གཏིང་སྒང་ཟེར་ནོག། སྒང་པའི་ཀ་ཅི་ཚང་མ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་མོ་ལེ་ནོག་ཞུ་མཁན་ཞུ་དོན་དག་པོ་ཡོ་ཁེ་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་རྣམ་ཐར་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་བཞུགས་འདུག། ཡང་ལ་མང་པོ་བྲིས་ཚར་ཏེ་འདུག། དེ་ན་འོ་དེ་དེ་དོན་དག་དུའང་ཤོད་དེ་ཐིག་འདུག། དེ་ཁེ་ན་སྔན་མ་ཡིན་ཐིག་འདུག། གཏིང་མོ་སྒང་པོ་ཁེ་ན་ཡིན་ན་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་ཕེབས་སྐུ་བཞེངས་སེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕེབས་སེ་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ནང་གྲོང་པ་ཚང་མ་ཚུགས་སེ་ནང་དེ་གཏིང་མོ་གཏིང་སྒང་ཟེར། དེའོ་ཁེ་ན་གཏིང་ན་མིང་བཏགས་མཁན་ཡིན་ཐིག་འདུག། དེའོ་ང་ཏང་རིག་པའི་ཀ་ན་ང་ཏང་བསམ་པ་བཏང་ན་ཧ་གོ་ཆ་ཟིན་ཡང་དུས་སྔན་མ་ནོག། ཨར་གཏིང་མ་ནོག། ཏེ་སྔན་མ་ནོག། གཏིང་མོ་ང་གཏིང་མ་ནོག་ཟེར་རེ་ཞིབ་ས་ལི་བྲིས་སེ་མ་ན་རྒྱལ་རབས་ན་དེ་ཚང་མེ་ན་རྒྱལ་ཆ་ཟིན་འདུག་ཡ། སྐྱོད་པ་ད་འོ་དེ་ཟུ་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་མིང་ཐོགས། ཡང་ང་ཏང་མཁར་རྒྱུན་ལ་ཞུ་ཆ་ལ། དེ་ནས་མཁར་རི་བོ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ། གྲགས་པ་འབུམ་མི་སྲས་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ནི་དབང་མཛད་དེ་བན་གཅིག་ཚག་པ་མེ་ནི་གཏིང་མོ་སྒང་ང་ཏུར་རྒྱུ་ནས་མུ་མཐུད་དེ་རྒྱལ་པོ་བཞུགས་སེ་དབང་མཛད་མཁན་མེ་ད་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། སྐྱོད་པ་གཏིང་ན་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ནི་བཞུགས་མ་བཞུགས། དེ་ནས་དེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ཡུལ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་མ་ཕ་ཆེན་ས་ཀྱད་རྒྱལ་ལ་ཡོད། སྟོན་ཐོག་གི་ཕི་ཡང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོད། དེ་ནས་ང་ཏང་གཏིང་མོ་སྒང་ཡོ་མ་ཕྱོགས་སི་ཆུ་ཕྱོགས་པོ་ཁེ་ན་ཨང་ཟེར་མཁན་པོ་ན་དེ་ན་ཁེ་ན་གངས་རི་མ་ ཤེད་ཅན་ན་རྩ་ཅན་ན་རྒྱལ་ལ་ཡོད། ཆུ་རྒྱལ་ལ་ཡོད། ཡར་པ་ཕྱོགས་སི་ཨ་ཟུག་ན་དེ་ནས་བདེན་པའི་དེ་གངས་རི་ད་དེ་ནང་ཁེ་ན་མ་བཟང་པོ་ནང་ཆུ་བཟང་པོ་ནང་དེ་ནས་འབྲུ་སྣ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྤུན་སེར་ན་དུ་རོ་91་ཧྲན་ནང་སོ་ཤ་སེ་ན་ཡོད་པ་སང་ན་མི་ཚང་མ་ཡམ་དོན་གཉིས་ཀ་ན་དེ་ཕྱོགས་པོ་ན་ཨང་ཕྱོགས་པོ་གཏིང་མོ་སྒང་ཕྱོགས་པོ་གཉིས་ཀའི་ ན་དེ་ནས་ས་ཀྱད་བ་དིན་བ་དིན་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་འོ་སྐྱང་ལག་ཚུགས་ཚུགས་ཞིང་ཅོ་དེ་བ་དིན་ཡོངས་པ་དེ་ན་དུ་ཞིག་དེ་ཟུག་ཞིག་སླེབས་ཀ་ནས་ཐིག་འདུག། ས་ཀྱད་པོ་ཚང་མ་ལས་པོ་ཚང་མ་ཡོག་ག་ཁང་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་རི་གོ་ཨ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ནི་མུ་མཐུད་དེ་ཏུར་རྒྱུན་ན་བཞུགས་མ་བཞུགས་པ་དེ་ནས་རེ་རེ་ན་རེ་རེ་བབས་ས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 ེ་སོང་སེ་ དེ་ནས་མཁར་རི་ཡོག་ག་ཡོད་མཁར་རི་ནང་ཚང་མ་ནང་སྙིང་ཙོགས་ལ་ལུས་སེ་ནང་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཡུལ་ལ་བབས་སེ་དེ་ཆར་ཆར་ན་བཏང་སང་གི་ཨང་ཚག་པ་ཁེ་ན་ཡུལ་པོ་ཡོག་ག་རྒྱས། མི་ཚང་མ་ཡོག་ག་བཞུགས་ས་ག་རུ་ཞིང་ཡོད་ལྷ་མེ་ཕི་ཡ། ཡོད་པ། ཡུལ་པོ་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་མི་མང་པོ་ཁེ་ན་ཡོག་ག་གཏིང་སེ་ཡོད་མཁན་རྒྱལ་པོའི་མཁར་པོ་ཁེ་ན་རྩེ་ཡ་ལུས་མཁན་པོ་ལ་སྒང་ཡི་ཀ་ལུས་མཁན་པོ་ལ་གཏིང་སྒང་ཟེར་ནོག་མོལ་མཁན་ཡང་མཁར་རྒྱུན་ན་མོལ་འདུག། ད་ཅི་ན་མེད་ན་ང་བསམ་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན། དེ་ནས་འོ་དེ་གཏིང་མོ་སྒང་པོ་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་མཁར་སྟོན་ཙ་ན། རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་མི་ཁེ་ན། དེ་ནས་མཁར་བོ་ཞང་སྐྱག་ད་དེ་ཙ་ན་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་ཡང་ཕེབས་སེ་འགྲོ་པ་ཨ་ཅོ་མ་ཕེབས་སེ་འདུག་ཆ་དེ་སེ་མཁར་ཚིག་སེ། དེ་ཙ་ན་ཁོང་གསུང་མཁན་ནི་ཐིག་འདུག་བསམ་ཆ་ཞིག་ག་ད་རིག་པའི་ཀ་ན་གཟིགས་བཏང་ན་དེ་ཟོག་ཞིག་འདུག་ཨ་ལེ། སྐྱོད་པ་ད། རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་མི་མཁར་བཞེངས་སེ་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ལ་དྭགས་གཤམ་ཕྱོགས་ལ་དབང་མཛད། ཨ་ཅོ་ཁེ་ན་བ་སྒོ་བ་བཞུགས་སེ་དེ་ཀ་ན་སྟོད་ཕྱོགས་ལ་དབང་མཛད་པ། རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་ལྡེ་སྟིང་ན་ལ་དྭགས་སྟོད་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་གི་སྲས། དེ་ནས་ལྷ་ཆེན་བློ་གྲོས་མཆོག་ལྡན་བཞུགས་མཁན་པོ་ཁེ་ན་ཐིའེ་བཞེངས་མཁན། ཁོང་ཁེ་ན་སྤྱི་ལོ་1440་ན་བཏང་མཁན་གྱི་70་ཚག་པ་དབང་མཛད་ཟེར། ཨི་ར་གཏིང་མོ་སྒང་རྒྱལ་པོ་གྲགས་པ་འབུམ་མ་སྲས་གཅིག་གཅིག་བྱུང་ཀྱང་ཁོང་གི་སྲས་ཚིག་མཚན་ལ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ཡོད་ཟེར། རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མ་ཡང་ཐུགས་རྡོ་ཆེན་མོ་ནང་། དེ་ནས་དམག་མུ་ག་ཐ་ད་མཛད་མཁན་ཅིག་ནང་། ཁོང་གི་རྒྱལ་ཁབ་པོ་ཁེ་ན་ཕར་ཚུར་ལ་ཁེ་ན་རྒྱ་ཞུ་གི་བསམ་མཁན་ཅིག་ནང་། ཨ་དེ་ཟུག་གི་ཐུགས་རྡོ་གཅོད་མཁན་ཅིག་ཕེབས་སེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་པོ། ཙ་པིག་ཁོང་ངི་ཁེ་ན་ཁོང་ངི་ཐུགས་བསམ་ཞུ་ནང་ཁོང་ངི་བྱ་བ་ཕྱག་ལས་ནང་དེ་ཚང་མ་གཟིགས་ན་ ཁོང་གྱོང་པོ་ཡོད་ཐིག་འདུག་ག་ལེ་མ་ན། གྱོང་པོ་ནང་མ་དྲ་མ་ཡོད་ཐིག་འདུག། ཙ་པིག་ཐུགས་ཁྲོ་ཅན་ནང་དེ་ནས་འདོད་པ་ཅན་མ་ན། ད་མང་ང་དབང་ཡོང་དགོས། མང་ང་ཐོབ་དགོས། མང་ང་ལྐོག་དགོས། འདི་ལུགས་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཁན་ན་བསམ་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཁོང་། དེ་ཕི་ཡ་མི་གུན་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ལ་ཁེ་ནང་མ་ཐད་པའི་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་མི་གུན་ཐད་པའི་ཐིག་མི་འདུག་ཅེས་ཡིན་ནོ་ཁོང་ང་ཁེ་ནང་བ་གན་ཟེར་རེ་མིང་བཏགས་སེ་འདུག་ཡིན་ན་དེ། བ་གན་ཟེར་ཁན་པོ་ད་རྒྱལ་རབས་སི་ནང་འདུག་ཐག་ཆོད་དེ། རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ལ་ཁེ་ནང་བ་གན་ཟེར་རེ་བཏགས་སེ་འདུག་བ་གན་བ་གན་པོ་བ་གན་ཟེར་རེ་ཐིག་འདུག་ཨ་སི་རི། དེ་ཁེ་ནང་མི་མང་སི་མིང་ངན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཞུ་སེ་ཐིག་འདུག་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ལ། སྐྱོད་པ་བ་གན་ནི་ཅི་ད་ཙོགས་ངེ་ན་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་རི་རྒྱལ་ཁབ་པོ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཅོ་ཅ་སེ་ཕི་ཡ། དེ་ནས་ཟངས་དཀར་ལ་དམག་ཁྱེར་ར་ད་ཙོགས། ཟངས་དཀར་ལ་དམག་ཁྱེར་རེ། དེ་ནས་ཟངས་དཀར་རི་རྒྱལ་པོ་གུན་ཁོང་རི་ཡོག་ག་བཅུག་སོག་ངེ་ན་ལེ། ང་ཏང་དག་ས་དཔའ་བདུད་མི་རྒྱལ་པོ་ནང་། དེ་ནས་ང་ཏང་ཟངས་ལེ་རྒྱལ་པོ་ནང་། རྒྱལ་པོ་གུན་ཁེ་ནང་ཁོང་རི་དབང་ང་བསྡུས་སོག་དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་པུ་རིག་ཕྱོགས་ནང་དམག་ཁྱེར། ཨར་ཁྱེར་དེ་ཁྱེར། ཁོང་ཅི་ནང་རྒྱ་ཏིང་ཤམ་ནི་ཁོང་ཨ་བ་ལེ་ཀ་ཏ་སྤ་བུ་མི་ཤ་ག་ཡོད་ཀ་ཡོད་དེ་བ་སང་ཁེ་ནང་ཕར་ཚུར་ལ་སྐྱེ་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཆེ་ཆ་པོ་ཟེར་ཀ་ཐུགས་འདོད་ཅན་གྱི་ རང་བཞིན་ཡོད་ཐིག་འདུག་པ། ཡོད་པ་དེ་རེ་དེ་ཏིང་ན་ཁོང་ཅི་ཅོ་སོག་ཁོང་ཁེ་ནང་ལ་དྭགས་སྟོད་ལ་སྐྱོད་དེ། ལ་དྭགས་སྟོད་ལ་དམིགས་བསལ་ལེ་ཤེ་གུན་ལེ་གུན་དེ་གུན་ཡིན་ན། མ་ན་དེ་ཙ་ནི་ཁེ་ནང་བློན་པོ་ཟེར་ར་ཙོགས། སྐུ་དྲག་ཟེར་ར་ཙོགས། མི་ཁ་དྲག་པ་མ་མང་པོ་ནང་མཉམ་པོ་ཞལ་ལྟ་ས་རེ། དེ་ནས་དམག་མེད་ན་སྐྱོན་ནང་། དེ་ནས་ང་ཏང་ཨ་ཟུ་ཡི་ཀ་སྟིང་ན་རྒྱལ་པོ་འོད་གསལ་ཁོང་ཨ་བ་ཆེན་མོའི་ཕྲུ་གུ། རྒྱལ་པོ་འོད་གསལ་ཁེ་ནང་ཁྲི་ཀ་ན་ཕབ་པ་ད་ཙོགས། ཨི་བ་གན་ནི་ཁྲི་ཀ་ན་ཕབ་སེ་ཁོང་རང་ཁེ་ནང་ཁྲི་ཡ་འཛེགས་སེ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དྲག་ས་འབུམ་ནང་འབུམ་སྡེ་གཉིས་ཁེ་ཏུ་ལ་ལ་དྭགས་ཤམ་ནང་སྟོད་ལ་དྭགས་ལ་པོ་གཉིས་བུད་ཁན་པོ་ཡང་ཨི་ལྷ་ཆེན་བ་གན་ནི་རིན་ཆེན་ནི་ཁེ་ནང་ཅིག་ཅིག་ཅོ་སོག་ངེ་ན་ནི། ཅོས་པ་ས་ལ་དྭགས་གང་མ་ཁེ་ནང་ལྷ་ཆེན་བ་གན་ཞུ་ནང་ཡ་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་ནི་དབང་ང་ཡོངས་པ། དེ་ནས་ད་ངེ་ཀ་ཁེ་ནང་ལ་དྭགས་གང་མ་འདུལ། ལ་དྭགས་ཅིག་ཅིག་སོང་། ང་ཁེ་ནང་ཕྱོགས་བཞི་མཚམས་བརྒྱད་ལ་ཁེ་ནང་ག་རུ་ང་ལག་པ་བཏང་ནང་དམག་བཏང་ནང་ཡ་ངའི་འདོད་པ་ནང་བཞིན་འགྲུབ། ང་ཁེ་ནང་མ་ག་རུ་སར་རྒྱལ་ཁ་རྐྱང་ཐོབ་ཟེར་རེ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ནེ་འོ་ལ་ང་ཁེ་ནང་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་དགོས་སི་ངའི་མིང་ངི་རྒྱལ་ལ་ཟེར་པ། དེ་ནས་ལྷ་ཆེན་རྒྱལ་པོ་རིན་ཆེན་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་རེ། ཁོང་མཚན་ལ་ཁེ་རྣམ་རྒྱལ་བཏགས་སོ། ཡོད་པ་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ན་སྟིང་ན་འབྲོག་རེ་ར་ཡོང་ཡོང་ཚག་པ་ང་ཏང་དེ་རིང་དག་ས་བཞུགས་ཀ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཡང་ཁེ་རྣམ་རྒྱལ་ཡོད་ནོག་བཞུགས་པ་ལ། དེ་རྣམ་རྒྱལ་ཌའི་ནེ་སི་ཊི་ཟེར་རེ། དེ་རྣམ་རྒྱལ་ལི་རྒྱལ་རྒྱུད་པོ་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ལ་བིང་སོ། ལྷ་ཆེན་བ་གན་ནང་མཉམ་པོ། ཡོད་པ་ཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་རྣམ་རྒྱལ་ལི་རྒྱལ་རྒྱུད་བིང་སེ་ཁེ་ན་ནས་པོ་ཏིང་མོ་སྒང་གྱུར་འདུག་པ་ལེ། མ་ཁག་ཅན་ཡོད་འདུག་དེ་སྤེ་ར་ལེ། ལྷ་ཆེན་བ་གན་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ན་བིང་། ཅིག་ད་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་དེ་ཕི་ཡ་རྩ་ཅན་ནི་ཐུག་འདུག་པ་ལེ། དེ་སྟིང་ན་ཁེ་ན་ཨིན་ན་ཁོ་ལ་ཁེ་ན་རྒྱལ་རབས་སི་ན་མ་ན་ཡ་མཚན་ཡ་མཚན་ཡང་སྣང་ལུགས་རེ་ཤར་ཙོག་ཅི་ཤར་ཙོག་ཟེར་ན་ད་ཨ་ཅོའི་ཕྲུ་གུ་ལྷ་ཆེན་ནས་ལོ་ཏོ་ཕྱོགས་དང་ནི་ཀ་ན་ཁྲི་ལྐོག་སེ་བ་གན་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་གང་མའི་རྒྱལ་པོ་གྱུར། ཅིག་ད་ཨི་སྣང་ལུགས་ཤར། ད་དེ་སྟིང་ན་དེ་ལྷ་ཆེན་བ་གན་ལ་ཁེ་ན་སྲས་གཉིས་བྱུང་སོག་ངེ་ན་ནི། སྲས་ཆེན་མོ་ལ་ཁེ་ན་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ། སྲས་ཆུང་བ་ལ་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ། ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་པོ་སྲས་ཆེན་མོ་མ་ན་དེ་ནས་གཟི་བརྗིད་ཅན་ནང་མ་ན་ཁོ་རང་མཐོང་སེ་ཡང་མི་ཁེ་ན་ཁམས་དོག་པ་ནང་། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་མ་རྩ་ཅན་ནང་། དེ་ཐུགས་སེམས་བཟང་པོ་ནང་མ་རྒྱལ་ལ་བཞུགས་ཏེ་འདུག་པ་ཨ་ཅོ། ནོ་ཨི་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་པོ་མ་ཨེ་ནས་གཡོ་སྒྱུ་ཅན། ང་ཏང་ཁེ་ན་སྐྱོན་ཅན། དེ་ནས་འདོད་པ་ཅན། དབང་ཁོ་རང་འདི་ནི་ཟེར་ཁན་བཀྲ་མ་བཞུགས་ཏེ་འདུག་མ་ན་ཆུང་ན་ཕ་ལ། ང་དགོས་སེ་ང་དགོས་སེ་ང་དགོས་སེ་ཟེར་ཁན་ང་ཏང་ཕྲུ་གུའི་ནང་ཡོང་འདུག་པ། སུ་ཁེ་ན་ཕྲུ་གུ་ཡོན་ཏན་ཅན་ནང་མ་ན་གཟི་བརྗིད་ཅན་ནང་ཡོད་ནང་ཆོས་དཀོན་མཆོག་བསམ་ཁན་ལ་རྒྱུ་འབྲས་བསམ་ཁན་ཞུན་དག་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་། སུ་ཡང་ཆུང་ན་ཕ་ལ་མ་ན་ཅི་ཚང་མ་ང་དགོས་སེ་ཟེར་ཁན་ཅིག་མ་ན་མ་ན་འོ་ཙོགས་ཤིག་ཐིག་འདུག་ཨ་ཅོ་ནོ་ཉིས་ཀ་ཡོད་པ་ཨི། ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁྲི་ཡ་ཞང་སྐྱིད་ཆ་ཅིག་ཨི་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་ཡང་ཡོག་ནས་ཡོད་ཀ་ནི་མི་སྐྱོན་ཅན་དེ་ང་ཏང་ཅམ་ཅ་ཞུ་ཆ་མེད་ན་ཐུར་མ་ཁོང་འོ་ཙོགས་སེ་རྒྱལ་པོ་དང་དེ་དེ་དྲག་ཤོས་ནང་དེ་ཟུག་རེ་དམག་འབེད་ནང་མཉམ་པོ་ཨ་ཟུག་བཏང་སེ། དེ་ནས་ཨ་ཅོ་ཁེ་ན་ཁྲི་ཡ་ཞང་མ་བཞུགས་སོག་ལེ། བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ནོ་ཁྲི་ཡ་ཞང་སོག་ཁྲི་ཡ་བཞེངས་པ་མ་ཚད། དེ་ནས་མར་རྒྱལ་རབས་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་ཟེར་ན་སྔར་མ་བྱུང་མཁན། སྟིང་ནེ་མ་བྱུང་ཞིག་ཟེར་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་སི་ཕྱག་ལས་ངན་པ་ཡང་མཛད་སོག་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་ཅི་མཛད་སོག་ཞུས་ན། ཨ་ཅོ་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྤྱན་གཉིས་ཀ་ཕིངས་སོག་ཨ་ནི་མ་མིག་པོ་འབྲུས་བཏང་སོག་ན། འབྲུས་ཟེར་ན། ཨ་ཅོ་ཁེ་ན་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་པོ་གླིང་ཤེད་ལ་མ་ན་བཙོན་ལ་ག་ད་ཙོག་ཁོང་བཙོན་ལ་བཏང་སོག་ན་གླིང་ཤེད་ལ། དེ་ནི་ཁོང་རང་དབང་ད་ཙོག་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ། དེ་མ་ཚད་ཁེ་ན་ཁོང་དེ་ཟེར་ན་བ་སྒོ་ན་དབང་མཛད་ཀྱག་སྟིང་ནེ་བ་སྒོ་ན་དེ་ནི་ལེ་ཡ་སྐྱོད་དེ་ལེ་ཡ་ཁེ་ན་དག་ས་རྩེ་མོ་རི་ཆོ་ཅན་ཡོད་རུང་མ་ད། དེ་ཀ་ཁེ་ན་མཁར་ཅིག་རྩིག་ག་ད་དེ་སྟིང་ནེ་ཁོང་ལེ་ཡ་སྐྱོད་དེ་ལེ་ན་དབང་མཛད་དོ། རྣམ་རྒྱལ་རྩེ་མོ་ཟེར་རི་མཁར་ཅིག་དེ་ཀ་དག་ས་ང་ཏང་རྩེ་མོ་མདུན་མ་ད་ང་ཏང་དགོན་པ་བཞུགས་ས་ནོག་རྒྱལ་པོ་རང་དེ་སྐོར་ལམ་རེ་ཙོག་རེ་ཟུག་རེ་ཞིག་སོང་ཟེར་ཀྱག་དེ་ཀ་མཁར་ཡོད་ཀྱག་ཡང་ན་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་བཞེངས་ཟེར་ཀྱག་ཡོད་པ་ཁོང་ལ་དྭགས་ལ་དབང་དང་བཀྲ་མ་ཡོད་ཀྱག་མ། ཡིན་ནང་ཁོ་ལ་རྒྱུ་ར་ཞུ་མཁན་པོ་རིགས་ཤིག་ཡིན་ནོ་ཧ། ཁོ་བ་ཁེ་ན་མ་ན་ཧྲ་ཞིག་མ་ན་མ་ཡོང་སོང་མིན་ན་ལེ། མ་ན་ཧྲ་མ་འབྱོར། ཁོང་ཁེ་ན། བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་ཁེ་ན་1500་ན་དང་སང་ཅིག་1530་ཚག་པ་ཁོང་ལ་དབང་དང་ཙོག་ལེ་ཡ་བཞུགས་སེ་རྩེ་མོ་རྩེ་མོའི་སྒོ་ཧ། དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་བ་མ་ན་ཧྲ་མ་ཡོངས་པ་ཚང་ན་ཁྲུ་ཡིག་མ་ན་མ་འབྱོར་བུ་ཚ། དེ་རེ་བན་ཅི་ན་ཁོ་ཚེར་ཁ་ཡོང་སོང་ངེ་ན་ལེ་ད། ད་ང་ནི་ཡ་ཧྲ་ཞིག་མ་ན་མ་འབྱོར། ད་ངའི་སྟིང་ན་ཁེ་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་དང་པོ་ལྷ་ཆེན་དཔལ་གྱི་མགོན་ནང་དང་སང་ཅིག་དྷ་ར་ཚག་པ་ཁེ་ན་རྒྱལ་རྒྱུད་མ་ཆད་ཁན་ནི་ཨི་རྒྱལ་རྒྱུད་པོ་ཁེ་ན་མ་ན་ཆ་ཆ་ལ་ཐུག་ད་ང་ཁྲུ་བོ་མེད་པ། ཨ་ཅོ་ལྷ་དབང་བློ་གྲོས་རྣམ་རྒྱལ་ནི་གི་སྡིག་པ་རིག་མིག་པོ་ཕིངས་སེ་གླིང་ཤེད་ལ་བཏང་། ང་ནི་ཁྲ་ཁྲུ་མང་། ད་འདི་ཀ་ན་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་སི་ཁེ་ན་རྒྱལ་རྒྱུད་པོ་ཆ་ཆ་ལ་ཐུག་རྣམ་རྒྱལ་ལྷ་ཆེན་ནི་རྒྱལ་རྒྱུད་ནང་དེ་དུས་དག་ས་རྣམ་རྒྱལ་ཁོང་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་ནོག་ད་ཁོའི་ཨ་བ་ན་ཕར་ལ་བ་གན་ལ་ཁེ་ན་རིན་ཆེན་རྣམ་རྒྱལ་རྒྱུད་དེ་དུས་ན་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་དེ་དུས་ན་རྣམ་རྒྱལ་རྐྱང་ཡོང་སོང་། རྣམ་རྒྱལ་རྒྱལ་རྒྱུད་པོའང་ཆ་ཆ་ལ་ཐུག་ཅི་བ་ཅན་ནོག་བསམ་སྟེ་བསམ་པ་བཏང་པ། དེ་ནས་ཁོ་སྟིང་ན་ཨ་ཀ་ལུ་བ་ཐུག་སེ་ངེ་ན་ལེ། ཡང་ལ་དྭགས་ན་འདི་ལེ་ན་ཁེ་ན་ག་ན་ཁེ་ན་དག་སེ་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཨ་ཅོ་ཞ་ར་ལ་གླིང་ཤེད་ལ་ཁེ་ན་བཙོན་ལ་འདུག་འདུག་པ་དབང་དང་སེ་བག་མེད་ཅོ་བཅུག་སོང་ངེ་ན་ལེ་སྐུ་བག་ཅིག་ཞུས་སེ་ ཕུལ་སོང་སྐུ་བག་ཅིག་ཕུལ་ལེ་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཁེ་ན་ཧྲ་གསུམ་བཏབ་སོང་། འོ་དེ་སྐུ་བག་ཚང་མ་ཞུ་མཁན་པོ་ནང་བ་ལ་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཧྲ་གསུམ་བཏབ་སོང་། ས་སང་ཆེན་མོ་ཁེ་ན་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ། བར་པ་ཁེ་ན་མགོན་པོ་རྣམ་རྒྱལ། དེ་ནས་ས་སང་ཆུང་ངུན་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ། འོ་དེ་ཧྲ་གསུམ་བཏབ་སོང་བ་ལེ། ལག་པ་དེ་ནས་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ། དེ་ནས་ཨ་ཅོ་ཞ་རའི་སྤྱན་མེད་མཁན་ནི་ཨ་ཅོའི་ཧྲ་ཆེན་མོ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཁོང་རིའི་ཁྲི་བཏང་སེ་དེ་ནས་ཁྲི་རྟ་ལ་བཏབ་སོང་། ཡོད་པ། ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་སྤྱན་མེད་མཁན་ནི་ཧྲ་སེ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་གྱུར་སོང་ངེ་ན་ལེ། ཆེན་མོ་རིག་པོ་ཡོད་པ་ད་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ། དེ་ནས་དེ་ཐིག་ན་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་རྒྱལ་པོ་གྱུར་ཡོད་ན། དེ་ནས་ཁོང་རང་ཡབ་སྤྱན་ནི་མེད་གླིང་ཤེད་ལ་བཙོན་ན་ཕིངས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་མ་བདེ་མོ་ན་མཉམ་པོ། མ་རིན་ཆེན་ན་མཉམ་པོ། མ་སྐྱེས་པ་ན་མཉམ་པོ། མ་ཀུར་སི་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནས་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་བཞུགས་བཞུགས་པོ། དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ལ་བབས་ལ་སོང་བ་ལེ། ཡོད་པ་དེ་ཐོག་ན་ཡང་རྒྱལ་རབས་སི་ན་གཏིང་མོ་སྒང་མཁར་མ་རྩ་ཅན་སྐྱོད། རྒྱལ་པོ་མ་བཞུགས་སྐད། དེ་ག་འདྲ་བ་ལྷ་ཆེན་བ་གན་བ་སྒོ་བ་འདི་བཞུགས། དེ་ཧྲ་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་རྣམ་རྒྱལ་རྩེ་མོ་ལེ་ན་དབང་མཛད། བར་པ་ལ་ཤེ་ཡང་བཞུགས་ཏེ་འདུག་ཁོང་། དེ་ནས་འདི་རྒྱལ་པོ་ཁོང་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་ལ་སྟིང་ན་ཁོང་ཨ་ཀ་ལུ་བ་ཐུག་སེ་ཁོ་རང་ནི་ཕྲུ་གུ་ཡོད་མེད་ཀྱི་ཨ་ཅོའི་ཕྲུ་གུ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁྱོངས་སེ་རྒྱལ་ཁྲི་བཏགས། ཁོང་ཁེ་ན་མང་ཁེ་བ་སྒོ་ལེ་ཡ་བཞུགས་ཤག་མིན། གཏིང་མོ་སྒང་མང་སེ་བཞུགས་པ་ནི་ཐིག་མིན། ཡིན་ནང་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལི་ཡབ་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་སེ་གཏིང་མོ་སྒང་ཁོ་རང་སྐུ་གཤེགས་ས་ནི་ཐིག་མིན། ཚང་མར་རྒྱལ་རབས་སི་ཐོག་ན་ཁེ་ན་དེའང་ཡང་རྩ་ཅན་ནི་ཡང་སྐད་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོ་ཧ་ལེ། གཏིང་མོ་སྒང་ཁོང་ཡབ་གྲོངས་ཁན། ཡ་དེ་ན་ཚོགས་པ་ཡང་རྒྱལ་རབས་སི་ཐོག་ན་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ཡང་ཅི་ཁག་ཅན་ཆ་རུ་རྒྱལ་པོ་བཞུགས་ནང་མ་བཞུགས་ནང་ཞུ་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་པོ་མ་མང་པོ་བཞུགས་ཁན་ཡིན་ཐིག་མི་འདུག་ཁོང་ཅི་ཏོང་ཞིག་ཅི་སྐྱོད་ནང་གྲོངས་ས་ཅི་སྐྱོད། དེ་ནས་ཁོང་གྲོངས་སེ་ཁོང་ངི་ནོ་ཆུང་དག་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་གྱུར་འདུག་བ་ལ་དྭགས་སི་ལེ། ཁོང་སྤྱི་ལོ་1560་ན་དང་སྐན་གྱི་སྤྱི་ལོ་1590་ཚག་པ་ཁེ་ན་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་དབང་མཛད་དུག། ཡང་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལའང་བ་སྒོ་རྣམ་རྒྱལ་རྩེ་མོ་ཙོགས་ཏེ་ཁོར་ལ་བཞུགས་ཤེས་མི་ནི་ཏིང་མོ་སྒང་མུ་མཐུད་དེ་བཞུགས་ཏེ་མི་དུག། ཡོད་པ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ས་ནེ་ནོག། ཁོང་ཁེ་ན་སྐར་རྡོ་བ་དགུན་ལ་དུས་མེད་ལ་དམག་ཅིག་ཁེས། ཏེ་ནེ་ཆོར་བ་ཏི་ལེ་ཀ་ཁ་ཚན་བཏང་སེ་ཁ་འགགས། དམག་མི་ཚང་མ་ཕེད་པོ་ཡིད་འོང་ལ་ལུས། ཕེད་པོ་ཁེ་ན་སྐར་རྡོ་འོང་ལ་ལུས། སྐར་རྡོ་བ་ཏེ་ཙ་ན་ཁེ་ན་ཨ་ལི་ཤེར་ཁཱན་ཨན་ཅན་ཟེར་ཁན་ནི་ཁེ་ན་ཏེ་སྐར་རྡོའི་ཇོ་ཁོང་གི་དབང་མཛད་དེ་ཀྱག། ཡོད་པ་ཨན་ཅན་མ་མི་སྐྱོན་ཅན་ཡོད། གོ་མ་ཁོང་ཅུབ་ཅ་ལེ་དུག། ཏེ་ནེ་ཁ་ཚན་བཏང་སེ་ཁ་འགགས། ལ་དྭགས་སི་དམག་མི་ཚང་མ་མང་ཁྱབ་རྒྱབ་པ་ལུས། རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ནང་ཁ་ཅིག་སྐར་རྡོ་ངོ་ད་ཁད་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཡོང་སེ་ན་ཟུམ་སེ་ཁེ་རེ་རྒྱལ་པོ་བཙོན་ལ་བཏང་ཁན། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བ་ཁེ་ན་དོན་ཏང་རིག་རྒྱུན་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཅང་ཁོང་བ་ཁེ་ན་འོ་བརྒྱལ་སྐྱོད་མར་གོ་ཟེར་རེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ཁ་ཏུན་ལ་ཁག་ཀལ་ཀལ། རྒྱལ་ཁ་ཏུན་བོ་ཨ་ལི་ཤེར་ཁཱན་ནི་ཁེ་ན་སྲས་མོ་ཨིན་ཀྱག། མར་བདེ་མོ་ཨིན་ཀྱག་ཟེར། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ནང་རྒྱལ་ཁ་ཏུན་གཉིས་ཁེ་ན་ཅིག་ན་ཅིག་སེམས་འཕྲོག་ལྐོགས། ཁོང་གཉིས་ཀ་ཉེ་མོ་གྱུར། ཉེ་མོ་གྱུར་ར་མ་ཚད་ཁེ་ན་རྒྱལ་ཁ་ཏུན་ནི་ཅང་ཁོག་པ་ཁེ་ན་ཏེ་ནེ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྲས་སང་འཁྲུངས་ཁན་ནི་ལོ་རྒྱུས་བརྗོད་དེ་ནོག། ཡོད་པ་ཏེ་ཚང་མ་སོང་སྟིང་ན་ཁེ་ན་ཨ་ལི་ཤེར་ཁཱན་ནི་ཨན་ཅན་ནི་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཁོང་རི་བོ་མོ་རྒྱལ་ཁ་ཏུན་བག་མ་ས་ལེ་སྐུ་བག་བཅོས་སེ་ཏེ་ནེ་དུམ་དམ་ན་ཉམ་པོ་ལ་དྭགས་ལ་ཆོར་བ་ཏི་ལ་བེ་པ་ལ་དྭགས་ལ་དྲན་འཁོར་ཙ་ན། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ནང་ཁོང་རྒྱལ་མོ་རྒྱལ་ཁ་ཏུན་ཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། རྒྱལ་རབས་སི་ན་ཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་སེ་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ལ་ལྟམས་ཁན་ནོག་ཞུ་ཁན་བོ་ཡང་རྒྱལ་རབས་པ་མང་པོ་གསུང་བ་མཛད་དུག། ཏེ་ནང་དམིགས་བསལ་ལི་ང་ཏང་དག་ས་ཨ་ཅི་ན་ཐང་པ་ཨ་བ་ལེ་ཅི་ཞུ་ནོག། ད་འོ་ཟོ་ཚོགས་ད་མིང་བོ་རྗེ་ཆེ་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་རབས་ལ་མ་ཁ་སྤ་ནོག། ཁོང་ཡུ་ཊུབ་ནང་རྒྱལ་རབས་མ་མང་པོ་གསུང་བ་མཛད་དུག། ཁོང་གི་སང་མོལ་ལ་མཛད་དུག། འི་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ལ་སྐར་རྡོ་ནང་ལོག་སེ་སླེ་སྟོད་ཕྱོགས་ལ་ཕེབས་ས་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ལེ་འི་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར་ལ་ཁེ་ན་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་སྐྱེ་ཁན་ནོག། ཁོང་ལྟམས་ཁན་ནོག་ཟེར་རེ། ཨིན་ནང་འི་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ལྟམས་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཞལ་ཏ་མ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་མོལ་དུག། ང་ཨ་བ་གུ་རུབ་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་ཏེ་མོ་ཤ་སུ་བ་མཛད་ནག་ཡང་ཨིན་ཊར་བིའུ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ན་ཡང་ཏེ་མོ་ཤ་སྐྱུར་བུ་ཅན་ལ་ལྟམས་ཁན་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅིག། ཏེ་ནེ་སྐྱུར་བུ་ཅན་པ་ཏེ་ཡག་ཞིག་ཡང་ཡུ་ཊུབ་ནང་མོལ་ལ་མཛད་དུག། ཨ་ཞང་ལེགས་བཞུགས་དུག་མ་རྒད་པེག། ཁོང་གི་སང་འོ་དོ་མོལ་ལ་མཛད་དུག། སྐྱུར་བུ་ཅན་ནི་ཨིན་ནམ་དོ་ཟེར་ཚེ་སྣང་སྤི་ཀ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཕོ་ལོང་ཟེར་ཡོད་ཕོ་ལོང་ཅིག། འོ་ཏེ་ཕོ་ལོང་མི་ཡོག་པི་ཀ་ཁེ་ན་ཨ་ཟུག་ལྟམས་ཁན་ནོག་ཟེར་རེ། འི་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ། རྒྱལ་རབས་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ཨ་བ་བཀྲ་ཤིས་རབ་རྒྱས་སྐུ་ཤགས་སི་ཁེ་ན་རྒྱལ་རབས་སི་ན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་བ་སྒོའི་མཁར་ལ་ལྟམས་ཁན་ནོག་ཟེར་ཁན། ཨིན་ནང་ང་བསམ་ན་ ཨིན་ནང་ང་བསམ་ན་ཁེ་ན་བསྟན་པའི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་རྒྱལ་བུ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ལྟམས་ཁན་བོ་ཏན་ཏན་ཨིན་ན་བསམ་འཆར་དུག། ང་ཏང་རིག་པའི་ཁ་སལ་ན་ཤི་ཡ་ཞུ་ན། ཏེ་ནང་ཏིང་མོ་སྒང་སེང་གེ་བཞེངས་པའི་སྐུ་མཁར། སེང་གེ་བཞེངས་པའི་སྐུ་མཁར་ཡང་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་བཞུགས་ཁན་ནི་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་སྐར་མའི་ལྷུ་ཡོང་དུག་ག་ལེ། འོ་ཏེ་བོ་ཁེ་ན་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་ན་མ་བཞུགས་ན་མ་ལྟམས་ན་ཏེ་ལྷུ་ཅི་ཡ་ཡོད་ཉེ་རང་ནི། ཏེ་ནང་ཏིང་མོ་སྒང་སེང་གེ་བཞེངས་པའི་སྐུ་མཁར་སེང་གེ་བཞེངས་པའི་སྐུ་མཁར་ཡང་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་བཞུགས་སེ། ཡོད་པ་ཏིང་མོ་སྒང་ཏེ་ཐོག་ནང་ཁེ་ན་མ་རྩ་ཅན་ནི་དུག། རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ལྟམས་སེ་ནང་སྤོ་ཁེ་ན་ཏེ་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར། ཡ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཏེ་ན་ད་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྲས་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་སྐྱོད། སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྲས་བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་སྐྱོད། བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྲས་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལ་ད་སྤྱི་ལོ་1640་ན་དང་སང་ཅིག་སྤྱི་ལོ་1680་ཚག་པ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དབང་མཛད་དུག་ག་ལེ། འོ་ཏེ་ཟ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་ད་སྔར་ལ་རྒྱལ་པོ་མ་སྣ་ཚོགས་ཡོངས་ཀྱག་མ་ན། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་འོ་ལ་ཁེ་ན་བོད་དི་སར་ཀར་བོ་ཞུ་ན་ད་ང་ཏང་གཞུང་བོ་ཁེ་ན་ཏེ་ནེ་སྡེ་པ་གཞུང་ཟེར་རེ། ཏེ་ནེ་དགའ་ལྡན་ཕོ་བྲང་ཟེར་རེ། ཏེ་ནེ་དགའ་ལྡན་དགོན་པའི་ནང་བཞུགས་ས་ནི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་ལྔ་པ་ངག་དབང་བློ་བཟང་རྒྱ་མཚོ་ཁོང་ཁེ་ན་བོད་དི་ཁེ་ན་ཆོས་སི་སྒོ་ནང་སྲིད་དི་སྒོ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་ཁོང་ཆ་ག་ལེབས་སེ་ཡོད། The Fifth Great ཟེར་རེ། རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་ཁེ་ན་མ་ཏེ་ནེ་བོད་དི་ནང་ཁེ་ན་གོ་མ་རང་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཕྲེང་ལྔ་པ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བོད་དི་རྒྱལ་པོ་ནང་སྲིད་དི་སྲིད་སྐྱོང་ནང་ཆོས་སྐྱོང་གཉིས་ཀ་དེ་ནས་བོད་དི་རྒྱལ་བ་ལྔ་པ་གྱུར་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཨ། འོ་དི་རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་དུས་དང་ཀྱང་ཡི་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་པོ་ནི། དེ་ཟ་ན་ཁེ་ནང་བོད་ནང་ཁེ་ནང་འབྲུག་ཡུལ་དག་ས་ང་དང་བུ་ཊན་ནི་ན་ཙ་པིག་གི་མི་འགྲིག་པ་ཡོད་ཅ་ནང་། དེ་ནས་བུ་ཊན་ནང་ཁེ་ནང་ང་དང་འབྲུག་ཡུལ་ནང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ནང་མ་ཉེ་མོ་ཡོད་ཅ་སི་དུས་སྐབས་ཤིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ཡོད་པ། བོད་གཞུང་ང་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པའི་ཐུགས་ན་འདི་འབྲུག་ནང་ལ་དྭགས་གཉིས་ཀ་ཁེ་ནང་མ་ན་ཉེ་མོ་འདུག་ཅིག་ཅོ་རུ། འདི་གཉིས་ཀ་ལོག་སེ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ནང་ཡང་ཅིག་ལྟ་མི་ཏང་ཧེ། བོད་ལ་ཁེ་ནང་སྣོད་མི་སྐྱ་ལེ་བསམ་ཁན་ཅིག་ཁོང་ཐུགས་དགོངས་ལ་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་སྐོར་ལ་ཞལ་ལྟ་ས་ཆ་ལ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལ་དེ་ནས་ཡིན་ན་མི་གི་རྒྱལ་ལེགས་འདི་ཀ་སྐོར་ང་སྤེ་ར་བཏང་དགོས་ཤ་རག་མོ་ལེ། རྒྱལ་དབང་ལྔ་པའི་བཀའ་སླེབས་པ། འོ་དེ་ན་ཁེ་ནང་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ད་ཕྱོགས་ན་ཁེ་ནང་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་ནང་མཇལ་ལ་མི་གཅིག་གཅིག་གི་སྐྱོད་ཀྱག། དེ་མི་ཁེ་ནང་ཚུ་གཅིག་ནོར་རེ་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ཐིག་ནོར་རེ་ཞུ་ཅ་སི་དོན་དག་ལྷོ་ཆེན་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཟེར་ཁན་པོ་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཟེར་ཁན་པོ་བློན་པེག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཨ། ལྷོ་ཆེན་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཁེ་ནང་ཁོང་ཁེ་ནང་ང་དང་ད་ཅི་ཞུ་ཅན། ང་དང་ཧྲི་ཅུ་ལ་མ་མཁས་པ་མེད་ཁན་ཅིག་ནང་ཞལ་ལྟ་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་གཏིང་ཟབ་པོ་མེད་ཁན་ཅིག་ནང་ལྟག་ལྟག་ན་ཞལ་ལྟ་སལ་ཁན་ཅིག་ནང་། དེ་ནས་ཅི་མོལ་དགོས་ཤ་ཡིན་ཅི་མོལ་དགོས་ཤ་མེན། དེའོ་ཚང་མ་མ་ཁོང་ཁེ་ན་སྲིད་ནང་ཅི་ཚང་མ་ཁ་སྤེག་མེད་ཁན་ཅིག་ད་ཐ་ག་ཐོ་བའི་ཡུ་ཆ་མེན་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་ག་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་བློན་པོ་ཆོས་བློན་ད་འདག་ས་ཁོང་ཡིན་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་དུས་ལ་ ཤཱཀྱ་རྒྱ་མཚོ། ཤཱཀྱ་རྒྱ་མཚོ་ཀུན་བཞུགས་སེ་ཀྱག། དེ་མ་ན་ཁོང་མང་པོ་དེ་ནས་ཨི་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཀ་ལ་མ་རྒྱལ་མི་རྒྱལ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཁོ་ད་པ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཀ་ལ་ད་དེ་ནས་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་སོང་སེ་རྒྱལ་བ་ལྔ་པ་ནང་མཇལ། མཇལ་ལེ་སྤེ་ར་སྤེ་རེ་ན་དེ་ནས་ཁོ་མེན་ཁན་ནི་སྤེ་ར་བཏང་ས་ནང་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཞུ་སེ་རྒྱལ་རབས་སེ་ཡང་བྲིས་སེ་འདུག། ད་ང་ཅ་ནང་འབྲུག་པ་མ་ཉེ་མོ་ཡོད། འབྲུག་པ་མ་དབང་ཅན་ཡིན་ནོག་འདུག་ནོག་ཨ་ནོག་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་འདུག་ཅོ་སོད་ཨ་ཅོ་སོད་ང་ཅ་འདི་འདུག་འབྲེལ་ཡོད། དེ་ནས་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཁེ་ནང་དག་སེ་སྟག་སྣ་དགོན་པའང་ཁེ་ནང་བུ་ཏྲ་ནི་བླ་མ་བཞེངས་སེ་དེ་ཀ་བླ་མ་ནང་བྲག་ཞལ་ནང་བྲག་ཆོས་ནང་མང་པོ་ཆ་ཆ་ཡོང་ཆ་འདུག་ཟེར་རེ། བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་ཞལ་ན་ཁེ་ན་སྤེ་ར་སྣ་ཁ་ཅིག་ཆུག་སེ་མེན་ཁན་རེ་བིང་པ། དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ལྔ་པ། ཁོང་སྔན་ལ་ཁོང་ངི་ཐུགས་སི་ན་ལ་དྭགས་ནང་བུ་ཏྲ་གཉིས་ཀ་གཅིག་ཆ་ན་བོད་ལ་ནོ་སྐྱལ་ཐུབ་ཆ་ཟིན་ནོག་བསམ་ཁན་པོ་ནང་འདི་བི་ཏྲ་ཛུ་ཝི་སི་ཞལ་ལྟ་ཆལ་ཆོལ་ཟེར་ནང་ཐུགས་བསམ་རྒྱ་ལ་མ་སལ་ཁན་ནི་ཞལ་ལྟ་ན་ གཉིས་ཀ་རེ་ཟེར་ནང་མ་ང་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ཐུགས་ལ་ཁེ་ནང་དང་ཐོག་སྐྱེ་སེན་ཐིག་འདུག་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོའི་ཀ། གཅིག་དོ། གཉིས་པ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་སྲས་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་སེ་ ཤམ་བུ་ནཱཐ་ཞུ་སེ་ང་ཏང་བླ་མ་སྟག་ཚང་རས་པ་ཁེ་ནང་ཁོང་ངི་དབུ་བླ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ལེ། དེ་ཡ་སང་སྔ་ལ་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་དག་སེ་ང་ཏང་ཆོས་རྗེ་དར་མ་ཀུན་དགའ་གྲགས་པ་ཕེབས་སེ་ཀྱག། གང་ཁེ་ནང་ཕྱང་ནང་ང་ཏང་བླ་མ་ཡུ་རུ་གཡུང་དྲུང་ཐར་པ་གླིང་དགོན་པ་བཞེངས་ཕྱག་བཏབ་པ་མཛད་ཀ་ནང་སོང་པ་ལ་དྭགས་སི་ལུང་པའི་ནང་ཁེ་ནང་ཙ་པིག་གི་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཤེས་བྱ་རིགས་སོགས་ཤིག་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་དག་སེ་ཁྲིག་སེ་གུན་སྤི་ཏུག་གུན་ལི་ཀིར་གུན་དོ་ནང་ཕྱག་བཏབ་སེ་ཡོད་ནང་དོ་དགེ་ལུགས་པའི་དགོན་པ་གུན་ལ་རྒྱལ་པོ་གུན་ནི་མ་ དེ་ཙམ་ཞིག་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ཡིན་འགྲོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ནས་ཚང་མ་དེ་ནང་ཁེ་ནང་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དབུ་བླ་ཁོ་རང་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་སྐྱོད་པ་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་སྟག་ཚང་རས་པ། དེ་ཡང་ཙ་པིག་དེ་དགེ་ལུགས་པ་གུན་ལ་ནག་ནག་ཆོ་རུག་ཀ་ཅིག་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་ཁེ་ན་ཐུགས་ལ་ཆུད་ཡོད་པ། ཏོ་ཙོགས་སི་སྤེ་ར་སྣ་ཚོགས་རེ་སོང་སེ་ན། དེ་ནས་བོད་པའི་དམག་ལ་དྭགས་ལ་ལམ་ཆུ་བ་མཛད་སོང་བ་རེད། བོད་པའི་དམག་པོ་ལ་ཁེ་ན་དམག་དཔོན་ལ་དེ་ནས་སོག་པོ་དགའ་ལྡན་ཚེ་དབང་ཟེར་རེད། དགའ་ལྡན་ཚེ་དབང་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་བསྣམས་སེ་དེ་ནས་མ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཚང་མ་མ་ཉམས་ལེན་ང་ཅན་མཛད་ཁན་ཅིག་ནང་ དགེ་སློང་ཡང་དག་པའི་བཞུགས་སེ་ཀྱག་བཞུགས་འདུག། བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོའི་དགོན་པ་བཞུགས་སེ་ཀྱག། དེ་ཅི་ཕི་ཡ་ཡིན་ནང་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་དེ་ནས་འོ་དེ་སོག་པོ་སོག་པོ་ཟེར་ན་མོང་གོ་ལི་ཡ་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་པ། འོ་དེ་དགེ་སློང་པོ་ལ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་ལོག་སེ་ཕུལ་བཅུག་སེ་དེ་ནས་ཁོང་དམག་དཔོན་བཅོས་སེ་བོད་ན་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་ལ་དམག་བཏང་སེ། དེ་ནི་ང་ཏང་མ་ན་བོད་པའི་དམག་ག་ཁ་ལོ་མ་ཡོང་མ་ཡོང་མ་ཡོང་ང་ལེ་ཡ་ལྷེབ་ལེ་ཡ་ཁེ་ན་དག་སེ་ལེ་མཁར་ག་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ་ལ་བཞེངས་ཁན་ནི་མཁར་རི་བོའང་ཁེ་ན་དེ་ནི་བོད་པས་མ་ན་ལྐོག་སོ་བ་ལེ། འོ་དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་ན་ཤོ་རེ་ཞུ་ནང་ད་ཤོ་རེ་ཟེར་གོས་ད། དེ་ནི་ཁོང་ཡབ་བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ། བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་རྒད་པོ་སྐྱོད་ཡོད་ཀྱག་ད། བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་སྐུ་ཚེ་མ་རིང་མོ་སྐྱོད་པ། བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་ཁོང་རང་ཁྲི་ཡ་བབས་སེ་ཁོང་ངི་སྲས་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ཁོང་གི་དུས་ལ་ཁྲི་ཡ་སྟེ་ཡ་ཟ་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་ཨ་བར་རྒད་པོ་ན་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་རྒྱལ་པོ་ཁོ་རང་པོ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ལེ་ན་བབས་སེ་སྐྱོད་དེ་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་ཀྱག་ཡིན་ན། ཡོད་པ་གཏིང་མོ་སྒང་དེ་ཕི་ཡང་མ་རྩ་ཅན་ཡིན། ལོ་གསུམ་ཐལ་ཐལ་ལི་བཞུགས་ས་ནོག་གཏིང་མོ་སྒང་། བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ན་བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ་གཉིས་ཀ། དེ་ནས་ཁོང་གི་དམག་ནང་དེ་ནས་བློན་ཆེན་ཤཱཀྱ་སེང་གེ། ཤཱཀྱ་རྒྱ་མཚོ་ཡིན་ཏེ། ཤཱཀྱ་རྒྱ་མཚོ་དེ་ནང་དེ་དམག་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་བ་སྒོ་བ་དག་སེ་བ་སྒོ་རབ་བརྟན་རྩེ་ལ། དེ་ཡོད་ལ་ཁེ་ན་རྫོང་ཡོད་ཀྱག་དེ་ཟ་ན་ལེ་དག་ས་གཏིང་མོ་སྒང་ནི་མཁར་ཙོགས་ལ་ཐ་མ་ཡུག་ཚེ་རྐྱང་སྐོར་ནང་དེ་ཚང་མ་བ་སྒོ་རྫོང་ཡོད་པ་ས་ན་དེ་ན་དམག་པོ་ཁེ་ན་དེ་ག་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཁོང་དམག་སྒར་བཙུགས་སེ་བཞུགས། རྒྱལ་པོ་ཁོ་རང་གཏིང་མོ་སྒང་སྐྱོད་དེ་བཞུགས། དེ་ག་སོག་པོ་དགའ་ལྡན་ཚེ་དབང་ལོ་གསུམ་ཙེག་བ་སྒོ་ནང་སྐྱེ་མེད་བཞུགས་ང་ཁེ་ན་འདུག་སེ་ཡང་། དེ་བ་སྒོ་རྫོང་བཅག་སེ་རྫོང་མན་ཆ་སེ་བོད་པ་ངོ་ནས་ཡ་དོར་ཏེ་མ་ལུས་ཀྱག། བོད་པ་གུན་ལ་དམག་རྒྱབ་སེ་ཁེ་ན་ཁོང་སྲ་ཅ་སེ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་སི་དམག་མི་གུན་ལ་དོར་ཏེ་མ་ལུས་ལོ་གསུམ་ཙེག་ཁེ་ན་དེ་ག་འདུག་སེ་བཞུགས། སྟིང་ན་ཁེ་ན་ཁ་ཆུལ་འདི་ག་ན་མོ་གོལ་རྒྱལ་པོའི་ག་ན་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཁེ་ན་རོགས་རམ་རྣམས་ཞུས་སེ། དེ་ནས་དེ་ཟ་ན་ཨོ་རང་ཟེབ་ཡིན་ཀྱག་མོ་གོལ་རྒྱལ་པོ་དེ་ལི་ཡ། དེ་ནས་ཨོ་རང་ཟེབ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་རང་ཁེ་ན་ཁ་ཆེ་ལོག་གོས་ཟེར་མུས་ལིམ་ལོག་གོས་ཟེར་རེ་དེ་རིང་ང་མུས་ལིམ་ལོག་གོས་ཟེར་རེ་དེ་དམག་དོན་ཁྱོངས་སེ་དེ་སྟིང་ན་ནི་སོག་པོ་དགའ་ལྡན་ཚེ་དབང་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཕམ་སེ་དེ་ཁེ་རེ་དག་སེ་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཕི་ལོ་བ་ཕི་ཡང་། ད་སྐ་ནི་དེ་ཁོ་རང་ཁག་ཅི་ཡོད་ཟེར་ནོ། ཡོད་པ་ང་ཏང་དེ་ཚང་མའི་ནང་མི་ཆ། དོན་དག་པོ་ཨི་དམག་པའི་སྟིང་ན། དེ་ནས་པོ་དི་རྒྱ་རྒྱལ་པོ་ཡུལ་ནང་ད་བླ་མ་ཡུལ་ནང་དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པ་ངག་དབང་བློ་བཟང་རྒྱ་མཚོ་ཁེ་ན། དེ་ནས་ད་ནང་འགྲིག་གི་ཕི་ཡ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་ལ་མཉམ་པོ་ཞལ་ལྟ་ས་ཆ་སི་ཕི་ཡ། མ་མི་བླ་མ་རྩ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་དབང་འབྲུག་པ། འབྲུག་པ་ཀ་འབྲུག་པའི་ད་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་འབྲུག་པའི་དེ་ནས་སྐུ་ཐོག་དྲུག་པ། དེ་ནས་ངག་དབང་ཅི་ཟེར་ནོ་ང་ད་མི་དབང་ མི་ཕམ་དབང་པོ། འབྲུག་ཆེན་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་མི་ཕམ་དབང་པོ་ཞུ་མཁན་པོ་ཁེ་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པས་ཁེ་ན་བོད་ན་ལ་དྭགས་ལ་ལམ་བཅུགས། དེ་ནས་དེ་དང་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་པ་སང་ན། དེ་ནས་མི་ཕམ་དབང་པོ་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ཕེབས། ཁ་ཆུལ་ན་ཁེ་ན་མོ་གོལ་རྒྱལ་པོའི་ཡང་ཁེ་ན་འཐུས་མི་ཡོངས། དེ་ནས་ཁོང་སྐུ་དྲག་ནང་དུ་ཚོགས་སུ་ད་དུ་ཐ་མ་ནས་ཀ་ནས་མང་པོས་ཚོགས་སེ། སྤྱི་ལོ་1684ན། དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཊི་ཊི་ཟེར་རེ་དག་ས་ང་དང་གཏིང་མོ་སྒང་ཆད་དོན་ཅིག་ཁེ་ན་འདི་ཡ་མཛད་ཀྱག། དེའོ་ཁེ་ན་མ་སྐད་གྲགས་ཟེར་ན་ནི། ཡོད་པ་གཏིང་མོ་སྒང་ཊི་ཊི་ཐིག་ན་གཏིང་མོ་སྒང་མ་སྐད་གྲགས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ཁེ་ན་བར་སེ་ང་དང་བོད་ནང་ལ་དྭགས་སི་ས་མཚམས་པོ་ཁེ་ན་ཐག་བཅད་ལ་མཛད་ཀྱག། དག་ས་ང་དང་བདེ་མཆོག་ཡུལ་ནང་ད་ཧན་ལེ་དེ་བོ་ཌར་ཨ་ད་བོ་ཌར་ཡིན་ནོག་པ། དག་ས་ས་མཚམས་ལྷ་རི་དཀར་པོ་ན་ཡར་ཆད་ ཁེ་ནང་བོད་པ་ཡོན་ཆད་ཁེ་ནང་ཨ་ད་ལ་དྭགས་སི་དེ་འོ་དེ་ཤུ་གུ་ཁེ་ནང་སྤྱི་ལོ་1684ན་འདི་ཡ་མཛད་ཀ་ནི་གཏིང་མོ་སྒང་ངི་གན་རྒྱ་ཟེར་ནང་ད་ཆད་དོན་ནི་འོ་ཞུ་ནང་ཡ་ཊི་ཊི་ཞུ་ཟེར་ནོག། གཏིང་མོ་སྒང་ཊི་ཊི། དེའོ་ཁེ་ནང་མ་དེ་ནས་ཤུ་གུ་མ་རྩ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ཀྱག། ག་ན་ཁེ་ནང་བོད་ནང་ལ་དྭགས་སི་ཁེ་ནང་ས་མཚམས་པོ་ཐག་བཅད་ལ་མཛད་ཀྱག། དེ་མེད་ན་དེ་ནས་ཡོང་ཆ་ཆ་ནི་དུས་སི་ན་ཆུང་སྤེ་ར་སྣ་ཚོགས་སི་ཀ་ཁེ་ནང་བོད་ནང་ལ་དྭགས་མི་འཁྲུག་ཤེས། ལ་དྭགས་ནང་ཁ་ཆུལ་མི་འཁྲུག་ཤེས། བོད་ནང་ཁེ་ནང་འབྲུག་པ་ཁེ་ནང་མི་འཁྲུག་ཤེས། དེ་ཚང་མ་བདེ་མོ་མཛད་ཅས་སི་ཕིའ་ཡང་དེ་ན་ཁེ་ན་སྣ་མང་པོའི་ཀ་དེ་ནེ་ཐུགས་ཐག་བཅད་མཛད་དེ། དཔེར་ན་ལེ་ན་ཁེ་ན་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ན་ལེ་ན་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་པ་མེ་ནེ་མི་ཏང་ཅས། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་པ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་ལ་ཕི་ལོག་ག་ཡང་ཁ་ཆུལ་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་ལ་ལེ་ན་སོང་བ་མི་ཡང་ཁ་ཆུལ་པ་ཡོངས་སེ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་ལ་ཉོ་དགོས་ཤ་ནང་། དེ་ནེ་ལོ་གཉིས་པ་ལ་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་བོད་དི་རྒྱལ་པོ་བ་ཁེ་ན་ལོ་ཕྱག་ཞུས་སེ། དེ་ནེ་གིཕྚ་ཟེར་ཆ་མེད་ན་ང་ཏང་ཕྱག་སྨན་ཁུར་དེ་སྐྱོད་དགོས་ཤ་ནང་། དེ་ནེ་བོད་དི་ཁེ་ན་སྡེ་པ་གཞུང་ངི་ཁེ་ན་ཚོང་པ་ལོ་གང་པོ་ཁེ་ན་མན་ཏོག་ཅིག་ཅིག་ལ་དྭགས་ལ་སྐྱོད་ཅ་ནང་། དེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ན་ཁོང་ས་མཚམས་ན་སླེབས་པ་ཅིག་རང་རང་རང་ས་མཚམས་སུ་ཡང་བཞུགས་ས་བཞུགས། ཁོང་བཞུགས་སའི་གྲ་སྒྲིག་ནང་དོན་ཏང་རིམ་རྒྱུད་དེ་གྲ་སྒྲིག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་དེ་འོ་ཆོག་པོ་ལ་ལ་དྭགས་པ་མཛད་ཅས། ཨ་འོ་ཆོག་པོ་ལ་བོད་པ་མཛད་ཅས། དོ་ཙོགས་སི་སྣ་མང་པོའི་ཀ་དེ་ཚང་མ་འདི་ན་ང་ཟེར་རིན་འདུག་ན་ཡོད་མ་རིང་མེད་ཆ་ཆ་ནོག། འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ཊྲི་ཊི་ཟེར་ཁན་བོ་སྤྱི་ལོ་1684ན་ཏིང་མོ་སྒང་དེ་ནེ་ཕྱག་རྟགས་མཛད་ཀྱག་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ཕིའ་ཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་འོ་དེ་རྒྱལ་རབས་སི་ཐོག་ན་ཁེ་ན་མ་རྩ་ཅན་ནི་ཐིག་དུག་པ་ལེ། རྒྱལ་པོ་བཞུགས་ནང་མ་བཞུགས་ནང་ཏིང་མོ་སྒང་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་གནམ་བཟའ་བདེ་མོ་ནང་ལེ་ཡ་སང་ཙ་པིག་དྲོ་མོའང་སྐྱོད། དེ་ནེ་སྟོན་ཐོག་དུས་ཀྱི་ཐོག་ན་མ་ཡུལ་ལུ་བདེ་མོ་ནང་མཛེས་མོ་ནང་། དེ་ནེ་ཆུ་ཅི་ཚང་མ་གཙང་མ་ནང་ཏོག། དེ་ནེ་ལྷུངས་པོ་གཙང་མ། ས་ཆུ་གཙང་མ། དེ་ནེ་ཡུལ་ཆེན་མོ། དེ་བོ་སྐྱོད་པ་སང་ན་རྒྱལ་པོ་རིམ་བྱོན་ནི་སྐབས་ལ་ག་ན་ཁེ་ན་སྐུ་མགྲོན་ཁག་ཅན་ནི་སྐྱོད་ན་ཏིང་མོ་སྒང་དེ་ཀ་སྐུ་མགྲོན་ལ་ཁྱོང་ཅས། བླ་མ་རྩ་ཅན་སྐྱོད་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ཕེབས་ཤག། གཉིས་པ་རྒྱལ་བ་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་རྒྱལ་བ་བྱམས་པའི་སྐུ་བརྙན་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་བཞུགས་པ་ན་རྟེན་བཟང་པོའི་ཐོག་ན་ལ་དྭགས་སི་ན་ཁེ་ན་ཡོད་དོ་མེད་དོ་རྟེན་ཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་པ། སུ་ཕི་ལོག་ཅིག་ན་བླ་མ་བཟང་པོའི་སྐྱོད་ནང་མི་ཆེན་མོའི་སྐྱོད་ནང་ཏིང་མོ་སྒང་མེད་ཁ་མེད་སྐྱོད་ཐིག་དུག་ག་ཇ་ར། དེ་ཕིའ་ཏིང་མོ་སྒང་མཁར་པོ་ཁེ་ན་དག་ས་ཚག་པའང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་རྐྱང་ནང་དེ་ཚང་མ་ད་རུང་ཚག་པ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། དེ་ནེ་ལ་དྭགས་སི་ན་འོ་ཙོགས་སི་མཁར་གུན་ག་ན་རྒྱལ་པོ་དུག་རྒྱུན་ནི་བཞུགས་ས་མེད། ཧྲིབ་ཧྲིབ་བར་ལ་མེ་ནེ་མི་སྐྱོད་ཅས། མཁར་པོ་ཞིག་མི་བཅུག་ཅས་ཡ་མཁར་དཔོན། ད་རྒྱལ་པོ་མ་བཞུགས་པའི་དུས་སི་བར་ན་མཁར་པོ་ལ་ཁེ་ན་ལྟ་རྟོག་ཅོ་ཁན་ཅིག། དེ་བོ་ལ་གཉེར་ཅོ་ཁན་ཅིག། བདེ་མོ་ཅོས་སེ་བོར་ཁན་ཅིག་དགོས་པ། འོ་དེ་བོ་ལ་མཁར་དཔོན་ཡོད་ས། ཉེ་རང་ཨ་ཞེ་ཏིང་མོ་སྒང་ན་མཁར་དཔོན་ཡོད་དེ་ནོག། ཡང་རྒྱལ་པོ་མ་བཞུགས་སི་དུས་ད་གྲོང་པ་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་ནི་ཡོད་ཡོད་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མའི་ནང་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ཚིར་ཁང་བདེ་མོ་ལུས་ཤ་ནང་། དེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་བཀའ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཞིབ་གསལ་ཅོས་སེ་ཁེ་ན་མི་མང་ལ་ཕྲོད་དགོས་ཤ་ནང་། རྒྱལ་པོའི་བཀའ་ནང་བཞིན་ཅི་སྒྲུབ་དགོས་ཤ་ནང་། དེ་ཚང་མ་ལྟ་ཅས་ལ་གྲོང་དཔོན་ཟེར། ཏིང་མོ་སྒང་གྲོང་དཔོན་ཡོད་དེ་ནོག་ཉེ་རང་། དེ་ར་ཙོགས་ལ་ཕི་ལོག་ན་སྐྱོད་ཙ་ན་སྐུ་མགྲོན་སྐྱོད་ན་བླ་མ་ཆེན་མོ་སྐྱོད་ན་རྒྱལ་པོའི་སྐུ་མགྲོན་གུན་ལ་ཁེ་ན་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཁེ་ན་དོན་ཏང་རིམ་རྒྱུད་ཅི་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་ཅོ་ཅས་ལ་ཁེ་ན་གཉེར་པ། གཉེར་པ་པ་ཞུས་སེ། ད་ས་ག་ཅིག་ཏིང་མོ་སྒང་གཉེར་པ་པ་ཟིལ་དར་བཞུགས་སེ་ནོག་ཉེ་རང་། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རྟ་བོ་ཚང་མའི་ཀ་ཁེ་ན་ལྟ་རྟོག་ཅོ་ཁན་RP ཀོ་མན་ཌར་ཟེར་ཡ་ནོག་པ་སི་པེ་ན། དེ་ཚང་མ་རྟ་བོ་པ་ཟེར་ཁན་ནང་ཏིང་མོ་སྒང་གྲོང་པ་གུན་ནི་མིང་བོ་ང་ཏང་དག་ས་ཨ་ཟུག་ཟེར་ན། དེ་ནེ་འོ་ཙོགས་སི་རྒྱལ་པོ་དེ་ཙ་ནེ་ག་ཟུག་གི་ཁོང་གི་ཁེ་ན་དབང་མཛད་ཙ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁོ་རང་མ་བཞུགས་ནང་ག་ཟུག་ལབ་ན་མི་སྣ་རེ་དེ་འོ་ནི་ཁག་ཡོད་པིན། རང་རང་སོ་སོའི་ཁེ་ན་ཕྱག་ལས་གུན་བིལ་ཀུལ་སྤར་མ་ན་ཀྱང་དེ་ན་ཁེ་ན་རྣམ་རྟོག་མེད་ལ་རང་རང་མཛད་དིན་ཆ་ཅས་སི་ཕི་ཡ་མཁར་དཔོན་གྲོང་དཔོན་སྒོ་པ་ད་རྟ་བོ་པ་ཟེར་ཁན་ནང་ད་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ་དག་ས། སྐྱོད་པ་འོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་དེ་ཙོགས་སི་གཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་མ་བཞུགས་ནང་མ་ཁག་ཅན་སྐྱོད་དེ། དེ་ཀ་སྣ་མ་ད་མ་རིང་མེད་ཆེ་ན་ཡིན་ན་ཞུས་བཏང་ན། དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལའང་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ལོ་གསུམ་ཙེག་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་སྐྱག། འོ་དེ་ཙ་ན་དག་ས་དེ་གྱང་ནང་རྒྱ་ནག་ལྕགས་རི་ནང་། དེ་ནེ་རྒྱབ་པ་པི་ཝུ་ནང་ང་ཏང་ཨོ་པི་པོ་ཟེར་ཞུ་བ་ནོག་པ། ཡ་ཨོབ་ཛར་ཝེ་ཤན་པོ་ཟེར་ཞུ་ནོག། རྒྱབ་པའི་དག་ས་ང་ཏང་པི་ཝུ་གཉིས་མ་ན་ཀི་ལི་ཡར་དག་ས་ཡོད་དེ་ནོག། ལྷ་ཁང་མར་པའི་རྒྱབ་པ། དེ་ནེ་ཨ་སྟག་ག་ཁེ་ན་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོའི་སྟག་ཚང་མ་པི་ཝུ། དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལིས། དེ་ནེ་གོ་མ་ན་ཞིག་གསོ་ཞུ་ནང་། ཡ་ཁག་རེ་ན་ཁེ་ན་ཀྱང་མཐོན་པོ་མཛད་ཅས་ནང་། ཁག་རེ་ན་ཞིག་དྲལ་སོང་སོང་ན་དེ་ལ་ཁེ་ན་ཞིག་གསོ་མཛད་ཅས་ནང་། དེ་ནེ་དེ་ཚང་མ་དག་ས་ཆུ་ལམ་ང་ཏང་ཆུ་དོང་ང་སྐྱོད་ཅས་སི་ལམ་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ཡང་གོ་མ་ན་བདེན་པའི་དེ་དེ་ན་མིའི་སྲུང་ཁང་བཞུགས་ཤ་ནང་། དེ་ནེ་དཔང་མི་བཞུགས་ཤ་ནང་། དེ་ནེ་ནང་ན་ཕི་ལོག་ག་མདའ་དང་ཡང་ཅ་ཕི་ན་ནང་ང་ཁེ་ན་མདའ་དུང་ཡ་ཏུ་བག་སོགས་མི་ཕོག་ཅས་ཕག་ར་ཞུ་ཡོད་ནོག། ང་ཏང་ཕག་ར་མོར་ཆ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཀྱང་ནང་དེ་ཚང་མེ་ན་དེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ལེ་དུས་དང་དོ་ལ་ཞིག་གསོབ་ན་ཡང་མ་ང་ཏང་གཏིང་མོ་སྒང་རྫོང་པོ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཛ་སྐར་ནི་ཐིག་འདུག། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ག་སྟེ་པོ་དེ་དམག་མི་ངུ་ནི་བལ་པོའི་རྫོང་བཅག་ན་དེ་སྟིང་མ་དེ་ནི་ཁོང་གཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས་པ་ད་གཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་ར་དགོས་ཤ་ནོག་པ། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་དེ་ལོ་གསུམ་མི་ན་དེ་ནི་དེ་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་ཕི་ལོག་གི་དགྲ་ནང་ཙོག་ཅ་སི་དགྲ་ཁེ་ན་ལྕགས་མི་ཡན་ཅ་སི་ཁེ་ན་རྒྱ་ནག་ལྕགས་རི་ནང་དེ་ནི་རྫོང་པོ་ལ་ གི་ལ་ཁེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་བརྟན་པོ་ཛ་ཅ་ལ་ཁེ་ན་བདེ་ལེགས་རྣམ་རྒྱལ་ཡང་ཡང་ཆགས་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཐིག་འདུག། སྐྱོད་པ་ས་ན་དེ་རིང་ཡང་མ་མང་པོ་སྐྱོད་ཅ་རག་ཡི་ཙམ་ཞིག་ཅོས་ཟེར་ན་བོ་ཡིན། རིང་མོ་ཆེ་ན། དེ་ནས་ཡང་ང་ཁག་གསུམ་པའི་ཁུར་རེ་བྱ་ལིན། ཡི་ཁག་གསུམ་པའི་ན་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཏ་མར་དུལ་ཆེན་མོ་སྐྱོད། དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཚེ་སྐར་མ་དགོན་པ་ཞུ་ཁན་ནང་དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་མ་ནེ་མན་ཐང་མང་པོ་ནང་། དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་ཁེ་ན་སྐད་གྲགས་སྐད་གྲགས་མི་མང་པོ་སྐྱོད་ཁན་ནང་། དེ་ནས་ལྟེ་བའི་མཁར་ནང་། དེ་ནས་ཁ་ཚ་དགོན་པ་ནང་། དེ་ཚང་མའི་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་ཡུམ་ལ་དར་དེ་ཀུན་ག་ཟུག་བ་བིང་ཀྱག། ཡར་ག་ཟུག་མི་དྲག་པོ་རེད། དག་ས་ང་འདི་རྒྱལ་པོ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་རེད་དུས་ད་གཏིང་མོ་སྒང་ན་ཡང་མི་བློན་པོ་མ་ཡང་ཁ་སྤེག་ནང་མ་ཡོན་ཏན་ཅན་ནང་མ་ཐུགས་བསམ་ཅན་ནང་ཆོས་བློན་འབུམ་པ་ལྡེ་ཞུ་ཁན་པོ་ཁེ་ན་ གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཡིན་ཐིག་འདུག། ངེ་རང་ང་ཞུ་ན་རེད། དག་ས་གཏིང་མོ་སྒང་ཀ་ག་པ་ཟེར་ཁན་ནི་གྲོང་པའི་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་ཀ་ག་པའི་ཁེ་ན་མི་རྒྱུད་དེ་ཐིག་འདུག་ཁོང་། ཀ་ག་འབུམ་པ་ལྡེ་ཞུ་སེ། དེ་ཆོས་བློན་འབུམ་པ་ལྡེ་འོ་དེ་ང་ཏང་ལྷ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལི་ཧྲ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དེ་སྐུ་དུས་ལ་འབུམ་པ་ལྡེ་ཞུ་ཁན་པོ་བདེན་པའི་དེ་ནས་མ་ན་ཆོས་བློན་འབུམ་པ་ལྡེ་ཞུ་སེ། ཁོང་མ་མི་ལྟ་ཅན་གྱི་བློན་པོ་ཁག་ཅན་གྱི་ཁེ་ན་བཞུགས་སེ་འདུག་བ་ལེ། དེའང་གཏིང་མོ་སྒང་པ་རེད། ཡ་རྒྱ་ནག་ཙོགས་ལ་གཏིང་ན་རྒྱལ་པོ་ཟོ་ར་ཝར་སིང་འདི་ཀྲོག་ར་རྒྱ་ཟོ་ར་ཝར་སིང་ངི་ཁེ་ན་པོར་ལ་དམག་ཁེ་ཙ་ན། དེ་ནས་དེ་དམག་མིའི་ཁྲོད་ཁེ་ན་ཀྲོག་ར་ནང་ལ་དྭགས་པ་གཉིས་ཀ་ཧྲེ་སེ་ཡོད་པ། དེ་ན་ང་དེ་ཐང་པ་དབང་རྒྱལ་ཟེར་ས་ད་མཚན་པོ་ང་ཡི་ཏུ་མི་འདུག། གཞུང་ནས་ཐང་པའི་མེ་མེག་ཡང་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཡང་ཕྱག་ལ་གང་ཤན་མཛད་ཁན་ཞིག་ཡོད་དེ་འདུག་བ་རེད། ག་ཁེ་ན་དག་ས་འདེམ་འཇོག་ཡོད་རེད་དོ་ཞིག་ཡ། བོད་པའི་དམག་སྒར་ཁོ་རང་པོ་ལྕགས་ཡག་ཆུ་གྲོག་པོ་སྒྱུར་བཏང་སེ་ནང་པ་ཆུ་ལྟ་དེ་མ་ན་འོ་དེ་སྤྱོད་ཁན་ཡང་མེ་མེ་གཞུང་ནས་ད་ཐང་པའི་མེ་མེ་རེ་ཙོགས་དོ་ཙོགས་སི་མ་ན་མི་རེ་པ་གཉིས་པ་ཁོ་རང་མི་ཡང་ཁོ་ཡང་ཁེ་ན་ཕྱག་ལ་གང་ཤན་མཛད་ཁན་ནི་རྒྱལ་པོའི་དུས་སི་ཁེ་ན་མི་ད་ཙོགས་ཤོད་དེ་ནོ། དེ་ཀུན་སྐོར་ལ་ད་ཁག་གསུམ་པའི་ན་བཞིན་དེ་རིང་རིང་མེད་སྐྱོད་རྒྱལ་རབས་གཟིགས་ས་མཛད་ཅིག། ཐུགས་ཐར་ན་ཁེ་ན་ལའིཀ་མཛད་ཅིག། སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཡོད་ཉན་བཅུག་པ་མཛད། དེ་ནས་ཤེར་མཛད། ཚང་མ་ཨི་ཀ་ནས་ཡོང་ཀ་ནས་པེ་ནས་ཚང་མ་ཐོ་ར་ཡང་ང་ཁུ་རེ་དང་པེ་བཅུ་ང་ཙ་ན་དེ་ནས་བོད་ག་ཡ་ཁེ་ར་ཏི་ཡུལ་ལ་སོང་སེ་ཡང་དེ་ཕྲུ་གུ་དང་ཉམ་ཆུང་འུ་ཐུག་ཉལ་བ་ཅན་ཚང་མ་ལ་རོགས་རམ་བཅོ་ཅ་ཞིག་ན་ཕུལ་ཡིན། པེ་ནས་མང་ཉུང་དེ་ཅི་ཡོང་ན་ནེ་ཅ་ཚང་མ་ཡང་དེ་ཡོད་ཁེ་ན། རྒྱུ་ཆུ་ཟོར་ལ་མ་ཆ་ཅང་དོན་དག་མེད་ཀ་ནི་ཨ་ཟུག་མེད་ན་འདི་ཀ་འདུ་གཟིགས་ཤར་པོ་རང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཡོ་དགེ་བའི་རྒྱུ་གང་འགྱུར་ཤ་ཅ་ཞིག་ཡིན་ནོ། ཚང་མ་ལ་རྒྱུ་རེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།